Miedzwiôdk Pùfôtk. Dzél drëdżi, w chtërnym Pùfôtk jidze na gòscënã i wdostôwô sã w jeden wąsczi môl. Miedzwiôdk Ôtk, dlô drëchów Winia Pùfôtk, abò prosto Pùfôtk, jednégò dnia przechôdôł sã pò lese, mrëczącë bùszno sóm do se. Tegò prawie rena, czej robił przed zdrzadłã chwatné cwiczënczi, ùłożił so môłą mrëczónkã. Tralala, tralala! Czej sã wëcygôł tak wësokò, jak le mógł. I pòtemù: Tralala, trala, ej, retëj, tala! Czej próbòwôł dosygnąc do zemi. Pò frisztëkù pòwtôrzôł so jã dërch, jaż sã naùcził na pamiãc i terô ju mrëcził jã, jak sã przënôlégô. A szła òna tak: Tralala, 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 ram tam, tara tam, tam, tararam, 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 ram tam, tam, tara tam. Tak so mrëcził tã mrëczónkã i przechôdôł sã òchòtno. I zastanôwiôł sã, co robią jinszi i jak to w całoscë je bëc kògùms jinszim, czej narôz doszedł do piôszczësti grzëpë, a w ti grzëpie bëła wiôlgô kùla. „Aha!”, rzekł Pùfôtk, „ram tam tam tara tam tam. Jeżlë prôwdą je, że jô cos tam ò czims wiém, to ta kùla òznôczô Trusa”, rzekł. „A Trus òznôczô towarzëstwò”, rzekł. „A towarzëstwò òznôczô jestkù.” Tak tej zdżął sã, wsadzył głowã w kùlã i zawòłôł: „Je chto doma?” W kùlë cos zaszemarzëło, a pòtemù zrobiło sã cëchò. „Jô sã pitôł, czë je chto doma!”, zawòłôł głosno Pùfôtk. „Nié!”, rzekł jaczis głos, a pòtemù dodôł: „Ni mùszisz tak głosno wrzeszczec, jô ce czësto dobrze czuł za pierszim razã.” „Wejle”, rzekł Pùfôtk, „ni ma tam czësto nikògò?” „Nikògò!” Winia Pùfôtk wëjął łeb z kùlë, pòmëslôł përznã i ùdbôł so tak: „Chtos tam jednak mùszi bëc, bò chtos mùszôł rzec to nikògò.” Tak tej wsadzył łebk nazôd w kùlã i rzekł: „Ejże, Trusu, czë to nié të?” „Nié”, rzekł Trus, ale terô jaczims jinszim głosã. „A czë to czasã nie je głos Trusa?” „Mëszlã, że nié”, rzekł Trus. „To ni miôł bëc jegò głos.” „A”, rzekł Pùfôtk. Wëcygnął głowã z kùlë, zôs pòmëslôł, a pòtemù wsadzył jã nazôd i rzekł: „Në, a mógł bë të mie tej łaskawò rzec, dze je Trus?” „Òn szedł òbaczëc sã ze swòjim drëchã Miedzwiôdkã Pùfôtkã, chtëren je jegò wiôldżim drëchã.” „Ale kò to doch jem jô!”, òdrzekł mòcno zadzëwòwóny miedzwiôdk. „Cëż za jô?” „Miedzwiôdk Pùfôtk.” „Jes të gwës?”, spitôł Trus, jaż mòcno zadzëwòwóny. „Czësto, ale to czësto gwës”, òdrzekł Pùfôtk. „Ach, në, kò tej wlézë.” Tak tej Pùfôtk pchôł sã i pchôł sã i pchôł sã w kùlã, jaż kùreszce dopchôł sã. „Miôł të czësto prôwdã”, rzekł Trus, przëzérającë sã mù ùwôżno. „To pò prôwdze të. Dobrze je cebie ùzdrzec.” „A të mëslôł pò prôwdze, że chto to béł?” „Në, jô nie béł gwësny. Të wiész, jak to biwô w lese. Ni mòże wpùszczac bële kògò do chëczë. Nót je bëc òstróżnym. A mòże bë tak przëgrëzc kąsynk?” Pùfôtk wiedno lëdôł mlechné kąsynkò ò 11 dopôłnia i béł baro ùredóny, czej ùzdrzôł, jak Trus wëcygô talérze i bacharczi. A czej Trus rzekł: „Co të bë chcôł do chleba? Miód czë bùsk mlékò?”, tak béł przejãti, że òdrzekł: „I to, i to!” A pòtemù, żebë sã nie òkazac chcëwcã, dodôł: „Ale nie jiscë so ò chléb.” Pòtemù bez dłëgszi czas nick nie rzekł, jaż w kùńcu, mrëczącë do se dosc lepnym głosã, pòdniósł sã, pòtrząsnął serdeczno łapą Trusa i rzekł, że mùszi jic. „Mùszisz?”, spitôł Trus ùsłëżno. „Në”, rzekł Pùfôtk, „kò jô bë mógł jesz përznã òstac, czej, czej bë të…” I baro próbòwôł wezdrzec sã w stronã kòmòrë. „Tak pò prôwdze”, rzekł Trus, „to jô prawie mét miôł wëchadac.” „Ach, në jo, tej jô ju pùdã. Do ùzdrzeniô.” „Në tej do ùzdrzeniô, jeżlë të ju nick nie chcesz.” „A je jesz co?”, spitôł chùtuszkò Pùfôtk. Trus zjimnął dekle ze statków i rzekł: „Nié, ju nick.” „Tak jô i mëslôł”, òdrzekł Pùfôtk, cziwającë so głową. „Në, tej do ùzdrzeniô. Tej so ju pùdã.” I zaczął sã wëtrëkiwac z kùlë, pòdcygôł sã przédnyma łapama i pòpichôł tilnyma. A za chwilkã jegò nos béł ju znôw bùten. A pòtemù ùszë, a pòtemù przédné pùtë, a pòtemù krzept, a pòtemù…